राम राम साहब। समय की बात है, समय है यो बहुत संभलीन चलवा को। ऊपर ऊपर चलने को समय बिल्कुल नहीं रह्यो है। आजकल अपन लोग की कमाई बहुत कम है। खर्चा ना की एवज में आजकल अपन किसान लोग ना अपनी कमाई बहुत कम है। फसल ना का भाव ठीक से नहीं आवे, अन खर्चा अपन सब लोग ना ने इतना बढ़ई लिया, इतना बढ़ई लिया। हर आदमी चाहे कि उको छोरा छोरी अच्छा से अच्छा स्कूल में पढ़े, अच्छा से अच्छा लत्ता कपड़ा पहरे और वो अच्छे से अच्छी उकी परवरिश करे। दूसरा का देखा देख, हुई सकतो है दूसरा की कमाई ज़्यादा होय, उका देखा देखी अपने नहीं करनी चाहिए। कोई अच्छी गाड़ी ले आयो, अच्छी कार ले आयो, उका देखी ने अपनो जो है बैलेंस नहीं बिगाड़नो है। आज अगर अपन ने अपनो बैलेंस बिगाड़ लियो, आषाढ़ी को बिगड़ियो आषाढ़ी में सुधरे। अन अब तो आषाढ़ी में न कहीं फसाड़ी में कहीं में नहीं सुधरे दादा। म्याड़ी लहसुन को भाव नहीं आवे, मक्का को भाव नहीं आवे, आलू को भाव नहीं आवे, लहसुन में गद्दर हुई जाए। गेहूं का भाव तो फिक्स ज कर दिया। खर्चा, डीजल का भाव ना रोज बढ़ी रहा है। बच्चा ना के जो है अपन अच्छा से अच्छा स्कूल में भेजा, उका बाद ट्यूशन भेजना है, उनका रोज नया नया फरमाइश, आज इस बच्चे के लिए ये ड्रेस चाहिए, आज उस बच्चे के लिए वो ड्रेस चाहिए, ये किताब चाहिए, वो कॉपी चाहिए। यहाँड़ी घर चलो तो यहाँड़ी गोपी की नवी साड़ी आई जाए। टेंशन ना भी बहुत हुई जाए आदमी के। हूँ काल सांझे घर आयो न म्हारा लाड़ी के कि ऋतिक मरी गयो। थारी बहन की ठणी, अब हूँ ओळखूं नी, म्हारा गाम में कोई ऋतिक नाम को है ही नी। तो मन कियो कहाँ को ऋतिक, म्हारे तो एकदम से लागो धड़को कि यार रोटी भी नहीं खान देगी न कहीं पर चलनो किन की और कईं। मन कियो कहाँ को ऋतिक मरी गयो। तो कजा कहाँ की, भगवान जाने कहाँ की नाटक में एक ऋतिक नाम को है, ऊ मरी गयो। अन वा ने फोन लगन उकी बेन के भी की दियो, उकी बेन का यहाँ वो देसी रिसीवर लग्यो है, कई वो सरकारी जिकमें पैसा नहीं लगे, न अपना ने डिश टीवी लगी है, तो एक सा नाटक ना उकमें तीन चार महीना पाछे चले, तो वा न्या नाटक देख ले न पाछो उकी बेन के फोन लगन के कि आज कईं हुयो है, थारी टीवी में 4 महीना बाद कईं हुई गयो, तो वा मारे के, हूँ घर आयो कि सिपरा से न मारे के कि ऋतिक मरी गयो। अन बड़ो मुंडो फुगई लियो उन्हें, मैंने रोटी मांगी तो वो बर्तन फेंकी फेंकी ने देत, मन की किने मार लाख्यो उके, तो कहे, "उकी सोतेली माय ने मार लाख्यो उके।" तो मन की, "तू क्यों फिकर करे, कईं म्हारा सोतेली है कईं, म्हारा तो दुनिया की सबसे अच्छी माय मिली गेली, अन थारा दुनिया की सबसे अच्छी सासू मिली, तू कईं सरू टेंशन ले, ऋतिक मरियो तो मरना दे।" समय है, बहुत संभलीन चलो। बिगर काम से चाय जां नी जाणू चाहिए आदमी के। बिगर काम से खर्चा ना नहीं करना चाहिए। जहाँ जरूरत का हो, वहाँ खर्चा करना चाहिए। गर्मी अई गी है, घर परिवार में सुख शांति रहे, सब हंसी खुशी रहे। कूलर ना लियो, कूलर नहीं होई तो एसी का सपना भी नहीं देखना चाहिए अपने। अपनी कमाई ना एसी जैसी नहीं है। मोटरसाइकिल ना भी जहाँ जरूरत पड़े वहाँ चलाना चाहिए। बहुत खर्चा बढ़ाई लिया अपन लोग हुण ना। म्हारा भी बहुत है न तमारा भी बहुत है, कई करा। अने अब जय सिया राम।